Yo ba pon madeak gi, amen jerkoi, tun ba jerkoi tun. Amen coa, tun ba coa jerkoi tun. Ijai ite o harus percaya diri, intine o yakin. Ha, merabu mai yo ba bi jerkoi ku ye. Pui biniak, biniak be menghijau, bi kedau bidang, biniak ku bi kedau pris ke yo. Ha, cigai tenam udi dau, tenam udi arak nyo buang jerkoi ku, bi jerkoi Tuhan melei nyo uku yo. Si kulam ku bi kadi bi kedau kilo jenua ku kan atau bi jerkoi ku yo ku kan. Ha, yo lo bungai gua arak jajok tetanem yo lo. Yo kulam bater, kulam terindah ti dari bater. Sege, toai pelgak yo, cageng ten iko akan mau aku. Ite nungu, yo, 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 yo. Kiawa. Jano makhluk. Oh, Tuhan. Ikannya besar-besar, yo, ya. Yo, yo. Ya Allah, alhamdulillah kalau dia tidur ini, aduh, ini. Hoi! La ilaha illallah, Tuhan. Ya Allah, ya Rabbi. Ko bukan mok arak kan ku pio. Mok arak sop ku, aku gi masih ya. Kijing ku biaso ko mok. Cuman minta. Sudah ba ko bakal sebaso ngau ku minta, meminta, meminta. Ko ya maling ko ya. 10 kilo buat dijual. Hah? 10 kilo. Minta 10 kilo. Iya, tiap hari. Tiap bilai. Iya, dijual. Ko ya maling. Maling. Ko nada aku ngesinton. Hah? Kan dia mau beli Ibu Meta. Pokoknya gua mimo. Keadaan tu gua mimo, ya. Uku jalan. Yang beli kan Ibu Meta. Uku empas, ya, bukan yang istri. Tidak. Uku empas, kuan ba, uku lo melei upak tanem tu, uku melei ulapen tanem tuan. Kan di rumah dijual, nggak dimaling, nggak minta jual. Jual duit. Tengen ko minta do, tengen? Itu di suratnya. Ko bicara. Ada surat itu di depan pintu, depan itu minta ikan 2 kilo. Ayo, kurang, dia. Aku minta. Kurang deh. Ibu banyak mana kuat, ya kok. Alah, alah, kok dia. Alah, aduh, aduh, ntar dulu, ntar, nanti, nanti. Aduh, ya ampun. Mati, mati, mati. Aduh, mati aku. Ya ampun, aku harga diri aku. Ini harga diri. Ada rencana aku, nggak ada, aku nggak pernah. Aduh. Di bawah banyak pada ko lah. Hai. Uma. Hah? Gero dio? Matei ko Miranda. Miranda. Gero dio? Weh, weh, gero dio? Mati, mati. Ko matei? Belum, belum, belum. Hah? Udah, belum mati, Dek. Kakak masih hidup. Masih bagus. Oh, kok kayak masih hidup? Masih. Aduh, udah mati deh. Sudah, udah mau mati. Udah. Hah? Iya, udah mati. Aduh. Hah? Aduh, mati ko mati. Hah? Aduh. Mati ko mati. Aduh, tinggal aku masain. Nanti aku tinggal cunge. Maling kan, maling kijing ku. Gero ko yo? Nanti diganti. Udah, nanti, nanti kakak ganti ya, kakak cantik. Nanti kakak cantik, Mbak. Aduh, kakak cantik. Aduh, aduh, ini kakak. Jangan disiksa. Hah? Hah? Matei igai. Tuhan, pamlah si matei, Tuhan. Aku tu, aku tipu lah, siksa si Tuhan. Tuhan, hidup igai, Tuhan. Matei. Alhamdulillah. Miranda matei. Alhamdulillah. Alhamdulillah, aku matei. Hidup igai. Alhamdulillah, aku matei kulo. Saya cak matei kulo nani, Bang. Ko ati ko matei rupone. Belum. Sabar, bah. Tanya ko yo, lu nggak matei nyo ko yo. Hah? Aduh, aduh, bentar, bentar, sakit pantat aku. Aduh, bok. Hah? Matei nyo ko. Tuhan, minta kira si matei, Tuhan. Wah, aja kulo masuk penjara, wah, ya. Wah, ya. Wah, matei. Alhamdulillah, Tuhan. Aku makbul doa ku, Tuhan. Matei nyo, buat matei nyo. Moko matei ko dio, ha? Dio ban buat ku. Biar kulo moko matei, ya. Oh, oh. La ilaha illallah. Oh, ya, ko dah. Ngucap. Ngucap. Oi, ngucap. Ngucap. Jika si dah ngucap, Tuhan. Tuhan, jika si dah ngucap, Tuhan. Tuhan, jika si dah ngucap, Miranda, Tuhan. Tuhan, ngucap. La ilaha illallah. Cap, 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 ngucap. Cap, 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 cap. Wah, jadok, jadok. Getai dah, cap, cap, cap. Ngucap, tu mau ngucap. Ngucap. Cap, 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 cap. Gesek gaya dia, Tuhan. Wah, bit batau dah. Oh, dah sumpah dah. Ati si jano bit batau si jano dia. Oh, ya. You stop ya, you. Iku nian. Si gero jo woi ya. Uku coa gen nio kulo munuak Miranda inane ba. Uku lok melei si jeo bae, neker ku ka lok minyau papea ne ko si beko e ba. Coa kulo si keno de. Neker ku kalau uku minyau ne belek minyau uku yo. Uku lok mok deno ne nio uku nane ya. Rupo ne si matui. Nge pada woi ya. Mai ipe kulo belek, dio coa ku bina belek sadei woi. Oh, ya Tuhan, tulung Tuhan. Nah, coa gen nio ku munuak tun coa, Tuhan. Nah, age pada Miranda, geta ko matui dao Miranda. Oh, nio ku ba ko moko uku ba, Miranda. Uku lok mok deno, ne uku lalau mai Bali. Oh, kulo kua. Oh, rupo ne ko matei nyo nano, nge pada wo ya. Mai ipe ku belek yo, mai Semelako coa ku bina ai beda. Ade pelisi mesoa ku bea temunuak tun yo ba da, akibat memunuak tun na. Moko tun yo kulo, bea coa te bina pelisi, ku bea coa kulo burusan ngen pelisi ba. Si gero uku yo wai? Oh, kulo belek coa ku bina ba. Oh, kino ku Miranda o do o wai nyuap nano do o dio nak umai nano. Anak madeak si matei mono at. Oh, ya gero ku yo. Si gero ba urusan ku amen munuak tun ba penjara ba oan amu da, maling bae tu oan, gege tu munuak tun iya. Sebenarne tu urusan nano ba coa ku sengajo de ba. Oh, iyo. Ge pada yo. Ai di iyo. Kuala kak yo, bae kuala kak yo gai. Cecak bae ku matei kalau iyo. Ko pai ko cecak. Salah kuala kak yo tadi ba. Tauk tauk tadui bae ku kak yo iko ai. Ono kuade. Pada, oh, ya. Walah, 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 tu. Ya Allah. Allahumma laka sumtu. Allahumma laka sumtu, ya Allah. Rabbana lak, weh gero doa ne dua kemliak semua ya. Allahumma laka sumtu wa iba minkanku. Weh, Tuhan, tulung Tuhan. Si jano gen ya. Atau jano Miranda dio, atau jano coa dio yo. Hoi, hoi, atau ko. Kodek po. Kodek po. Hah? Asik. Siga rodo. Ko atau jano ko nyiman ko jo. Siga rodo. Weh, weh. Kila, kila, kila. Allahumma lasaka sumtu. Oi, do do yang ge do, do wa do utu unu. Kila. Ko yo jano ko yo. Mas semua iso ko yo. Kila keke ano. Weh, nua na pito. Coa si atau ko ya. Ha, ha. Ai ko geta ko bege maso. Ala ko nano bi matui, ko nano geta ko itu. Coa ko matui nane ya. Uku nano cok matui coa. Cuman ado dan didik nyabai ko. Udah unyang. Kita ko kamu tau ko. Ala ko, ala ko. Ko nada uku, ko melio uku. Agen ko uku mada ko. Ko moko uku nak di nane. Ade da. CCTV nak di ade anu da. CCTV arak punyo CCTV. Kila lo ya. Jok ko nye jano coa atau. Lanyuan na. Keliak dio ba, alis mata aku, bibir aku yang merah. Keliak deh, bodi aku. Amu bi keno azab dio ya. Ati ca jano bi keno siksa kubur dio ya Tuhan, Tuhan, Tuhan. Pokoknya aku tuh nggak mau tahu ya. Kadang-kadang bahasa ini memang nggak jelas. Pokoknya nggak mau tahu, urusannya ini ngadu-mengadu. Hah? Bukan adu domba, adu ke patai, kepala desa Semelako. Uku cak lo bae na. Ko menipu, ko nano milio uku, ko matui cicak ne ko nane tanah dagi, ko menipu uku, tanah uku tertipu, uku lak ganti rugi. Hah, ganti rugi? Ko milio uku dan uku. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya judulnya Aku Adalah Aku. Aku adalah anak Indonesia. Masalah dengan kamu apa masalahnya? Pokoknya hari ini. Uku cak lo bayar aku. Bukan yang bayar dawe. Uku yang tertipu leno. Uku bicara nabi nabi le. Penipuan itu bukan. Hei, nah. Penipu itu, penipu barang. Barang nipu. Ngambil sesuatu, itu nipu. Aku menjanjikan sesuatu, itu baru nipu. Ketaku cako bilang kamu nak kau. Dasar, kamu ini kau tahu laki-laki. Nyuan. Warnanya beda, oren-oren, udah ada warna-warna segala macam, lebay deh. Tadi nangis, aduh ya Allah, Miranda. Waduh, oh, ternyata kamu jiwa tuh lembut ya, lembut banget. Lebay deh. Setan, kamu yang setan. Kebun, kebun, ini kebun, kebun majikan. Oh, hati-hati. Lah aja setan. Dia yang setan. Dia yang mukul saya, saya yang diadu. Saya marah-marah, mau ngelapor pada desa. Sedangkan buktinya saya, ini bodi saya luka-luka, lecet, paha saya, bokong saya, pipi saya, muka saya, semua tergores gara-gara dia. Kok dia yang adu? Barang bukti mana? Kita harus tahu dong, mana yang berbuat, mana yang salah, mana yang luka, mana diadukan. Madu domba, enak aja membeli patangan, mentang-mentang dia kaya. Enak, aku sih nggak enak. Dasar, dasar adik durhaka, lama aku kutuk jadi banci biar mampus. Ya Allah, aku capek, aku lemes. Ya, Ma, capek pegal.